Morom aro bhal pa laga Isor, dunia aro akas banai dia Prabhu. Aji dunia te thaka amni laga bacha khan laga opor te kisim bemar, duk suk, kobole napara laga biya khobor sob jaga te olai ase. Prabhu Isor, etu sob tu amni hi hatai dibi. Kunba jaga te pani dangor hoi ase, biya hawa mara laga khobor ase. Ekta ekta ke mora bole laga mon olai ase. Ekta ekta ke morom nakura laga dunia hoi ase. Etu khan laga sob opor te amni laga sukut aro amni laga hat rakhibi Isor. Aro dunia manu, moi khan sob manu niju ki laga situation te ase, Isor ke dibo de. Amni bemar ase niki, mon duk ase niki, ekta ekta ke kobole napara laga mon te kotha ase niki, ami khan sob Isor ke dibo. Christian manu khan, moi khan sob manu khan dikhi ase, etia dikha, etia mora laga, etia bhal dikha, bemar howa laga. Dunia bishi alak hoi ase de, moi khan eku kuribole napara laga situation ahai ase. Din rati ami khan laga jiban sob Isor ke surrender kuribo. Isor, dunia te thaka manu khan sob niju hi bhal howa nishina, niju hi para nishina thaka, Isor, sob to hatai dibi. Moi khan laga mon aro dimag te thaka, etu dunia te kunba to kandi kena bhuk laga khan aro bishi jon to amni ke yad nakuri kena khushi pai kena ase. Sob opor te amni laga sukut aro amni laga hat rakhi dibi Isor. Amen.